جوڑ اس؟ طبیعت جوڑ، علاقہ، مخلوق، لشکر۔ اللہ نا کرم، نن نے کہ کریسن زہیر۔ تو شکر اے اللہ نا کرم آ، اراٹی خیر، مخلوق۔ تو پا مو ارا جمعہ بننگ متنے۔ ہندا خاطر آ گڑا تو بے وعدہ مسنس۔ نوا بے وعدہ، مصروفیت آک زیادہ او۔ بے وعدہ مسنس، اصل بے وعدہ ہاں، جی جا، انشاءاللہ۔ ای نے کہ امر اسٹ، ای گنوک اسٹ، ای دا انت آتیٹ، روڈ آتیٹ، زکریا، زکریا۔ ای نے کہ گنوک اسٹ، ای اینو تو امیدار اسٹ تو پاو نوا جمعہ نا دے برے۔ او خالی مرے، جمعہ نا دے برے۔ ایم چا گٹ کاریم کیرہ، ڈیوٹی تیرہ، شیفی بڑزائی ڈیوٹی تیرہ، گٹ مر۔ دا سیری خنس، دا مامہ نور کنا جاڑا زئی سے۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ وفادار اے دا۔ ہلا، دا کنا جاڑا زئی سے، ای کنا اسہ پیرہ جاڑا سے۔ او اسٹ خواجہ پہ باوہ کہ مینگل اسے۔ ماشاءاللہ۔ او سیری کل اسٹ، مینگل مرے، چاہے شاہوانی مرے، چاہے محمد حسنی مرے، کل او ننا ایلم۔ مسلمان ان کنا چنا۔ داسہ بڑزا کبو کنے۔ جی جا، داسہ دا حال احوال مرو، دا کہ ارے بسنے مہر اللہ مہر براہوئی۔ ہاؤ، مہر اللہ براہوئی۔ شعر بنگس، ہندا شعر او لکھانے۔ خلکنے تہ ذوالفقار زیب، محمد رمضان زیدی والا نا مار اس ارے۔ گڑا نے کہ خلکسس تہ اور پیرہ کہ خلکسس دا شعر۔ نے کہ لکھانے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہاؤ نا۔ پا بلی نا حق اے، اوڑکہ اسہ شاعر اس مرے۔ بالکل۔ تو گڑا ولدا ای اینو پاو دین نے چکر اس۔ ای پا نی زیدی نا سے اس، نیا زیادہ ای بلے چاوا۔ پائے کنے درک واقف مریوہ۔ اور بنگ اسس بھاز دا۔ خناسس نے گڑا پاو کان اینو چکر اس۔ ولدا گڑا مون نا چکر آ بسٹ، نت نے مچس مموری اسو، دوائی اس بھی اسو ٹکنے اینو۔ دوائی اس ہاؤ۔ جی، جی۔ دوائی ارا دے۔ چپ۔ دوائی داڑے کیو۔ خیر، دوائی دستے ونی، ارا دے دوائی۔ افیڑ تہ، افیڑ تہ۔ دا، دا دو۔ دا دے۔ دانگوا؟ دا نت آنے خلوس تہ۔ دا نت آتے نہ ہاؤ۔ ہراتون کاٹہ خل کرے، دا پیناڈول گولی کنیس۔ ہاؤ، ہاؤ، ای خدا ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ اینو با ہیچ مسنو۔ بس دا دے گڑا کنیس، ولا کہ فروٹ مروٹ کنگس گڑا دافت کنیس، کنپیس تا۔ ہاں، یہ نہ لو کدے۔ دا ملم اے، ارا چکر خلس دے نا۔ صوب نا شام نا۔ دے نا ارا چکر نت آتے تینا او صوب نا خلکس شام نا۔ دا دے، ٹھیک؟ خیرات مرو۔ ولا خلکس، دو تینے سلس۔ او مامو، کنے بشک بابا۔ گاڑی بس۔ اسک مامو تولوک اے۔ گاڑی ہندافت اے۔ گاڑی ننا اے۔ ٹھیک اے بھلا، دا مسو۔ دا ولدا ہنداڑے کن داسہ نن آملوگ ایسنٹ کنے۔ دا خنسہ دا آملوگ ءِ۔ ایلو کیلا انگور ایسنٹ کنے۔ پارہ بھلا آملوگ آتے ہندن کنے کہ بیشا کثیر شا۔ جندے تا ملپک ہم پارہ۔ جندے تا ملپک۔ جندے تا ملپک۔ ہاؤ، است نا وشی آ خلکس دھکے تینا۔ نے تو ریس کیرہ نا، اوفتے ملپک۔ ریس کیرہ، کن تو، کن تو ہندن ریس کیرہ بندغ آک، ہندن ریس کیرہ۔ بس قدرت کنا ہندا ارا پو، ارا چنا او۔ جیو۔ ارا مارو کنا جی، واہ واہ۔ بس اللہ خوش کیتا، اللہ حیات کیتا۔ او جی جا۔ جی۔ داسہ دا، داسہ بسنے خلقی شاعری بھی کیک۔ پشی بھی چا تورینس۔ ہلا۔ دا پشی دا۔ دا پشی تورین باوی۔ ہاں، صحیح ہے۔ مہر اللہ مہر صاحب، نن نے بخیر اٹ کینہ تہ ہنداڑے پروگرام اٹی۔ تو پانہ اینو بلی آ چکر اس خلین۔ کنا بلی تو وعدہ اے کہ ہر جمعہ غا برین، لیکن دا جمعہ غا بتنوٹ گلہ کیک کنیا۔ ارا جمعہ او۔ ارا جمعہ بتنس۔ ہاؤ، ارا جمعہ حساب کرینس چاوہ۔ ارا جمعہ او۔ ہاں۔ ہلا، ارا جمعہ او، مسٹمیکو جمعہ ہندادے۔ ہاؤ نا۔ ہلا۔ تو مہر اللہ صاحب۔ جی سائیں۔ حساب کرو پر جوان وا۔ او بلی۔ ہاں جی۔ داسا دا شاعر تینا مچے خلقی و شعر اس بننی آتا۔ ہاؤ۔ تاکہ ہورن کہ دانا خلقی کچاری۔ ہاؤ، خلقی کچاری مرے، جی۔ مہر صاحب، داسا ننے بنف خلقی و شعر اس۔ جی ہاؤ، بلی ہرا موضوع نا شعر اس امر و مرے، انت انت مرے ٹی تا، لکھے و نا۔ تینا خل، تینا خل۔ داسا ای تینا اسہ شعر اس نے بنفیوہ، خلقی او۔ لکھانوٹ کہ براہوئی نن ارین سنگت۔ ہاں، براہوئی ارین نن ہاں، براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ ننا گفتار زیبا ءِ۔ ثقافت ٹی ارے کلا ننا دستار زیبا ءِ۔ ننا زیبا ءِ دستار۔ زمینداری و میژداری۔ زمینداری و میژداری ارے پیشہ ننا تینا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہندادے میژدار اس جنت نا۔ میژدار یا؟ نن کہ ارے براہوئیک دانگا اسہ زمینداری، ایلو میژداری کینہ۔ میژداری۔ ننا براہوئی نا کٹ ہمودے۔ ہندادے۔ متوس نن تباہ ان۔ تباہ ان۔ ننا تو پیش ہندادے۔ بالکل، ننا بنس بھلا۔ ننا پولوشن کائک۔ جی ہو، ننا پوزیشن کائک، صحیح پاسہ۔ زندگی کائک، ننا پولوشن زندگی کائک، ننا کہ ارے ہرا حالت ارے۔ چنک اسٹ خوافیٹ۔ ہو نا؟ ہو، ماما تینے۔ سائیں، مچٹ عرضی بلہ تو۔ مونی بسم اللہ کر۔ زمینداری و میژداری ارے پیشہ ننا تینا۔ ننا بزغر شوان آتا اخہ شوتار زیبا ءِ۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ ننا گفتار زیبا ءِ۔ ننا سواریک ماریکو، ننا بگاک قطاراٹو بلہ۔ ننا بگاک قطاراٹو، ننا سواریک، ہاں، ننا سواریک ماریکو۔ ہاؤ، ننا سواریک ماریکو، ننا بگاک قطاراٹو، ننا ہلی و گھوڑو نا اخس رفتار زیبا ءِ۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔